Enga cha andaliranhaski indeni juramutini jinguni, anga jindeka FBI, anga indeksïni niárachisi chíni o ísï, chí k'umanchekuarhu ísï, nani engari t'u ánchekulka. T'uri óka alieni eskari no uéksïnga uandani ka indeni kulakontani jalani, kulamalintskua ambe. Ali indeni juramutini, eskari uéksïni uandontskulintani ma kuájpirini jinguni, abogado alikatani jinguni, ka tátsekuari óka andalirani indechani. Ka alie eskari uéksïnga kúngulintani chí kuájpirini jinguni, ka indekini uandachini indeni FBI jimbo, ka tátsekua ókari chí kuájperakua ambe, émpintani ka éngontani, ka anga indesï kaxumbintaska ka alinksïni eska jo nánka jatinksïni inde uékaka kulamalintani ambe, ókari inde chí kuájpirini jinguni andalirani, ka indeni jinguni uandantskulini, indekini uandachini indeni ajentichani jinguni. Ka angari no sési p'ikuarherani jaka ambe, axambu uandani jalani inde kuájpirikini uandacheti, ka indekini alieti ambe engari óka uandani ka ambe engari no óka uandani, indeni jakajkukueri ambe ka uandanheteri ambe.